އަޅުގަނޑަކީ ޅަވިޔަނި ނައިފަރު ހިރިޔާ އިބްރާހިމް އަލިފުޅުގެ ހަލީމާ އިބްރާހިމްފުޅު. އާމްދަނީ ހޯދުމަށް އަޅުގަނޑު އަބަދުވެސް ކުރާ މަސައްކަތަކީ ކުދިންނަށް ކިޔަވައިދިނުން. ދެން މިހާރު ޕާޓީތަކަށް ކައްކާ ކަންތައް ކޮށްދިނުން. ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލަ ގޮތުން ރައްޓެހިންނަށް ކުދިކުދި ކަންތައްތައް ކޮށްލާދީ، ނޫޑްލްސް ކައްކާދީ ކަންތައް ކުރަމުން ގޮސް ހަލީންތާ ދެން ކޯސް ހެދީ ޖުވޭރިއާ ގާތުން. ކޯސް ހަދައިގެން ހަލީންތާ ތިން ކޯސް އެއްފަހަރާ ހެދިން، ހަމަ ބޭކަރީ ކޯހާ ތިން ވައްތަރުގެ ތިން ކޯސް ހެދިން. ވަރަށް އުނދަގޫ. ދެން ހަލީންތާ އަނެއް ވާހަކައަކީ ކައްކާ މީހުން ގާތު މީހުން ބުނީމަ ލިސްޓު ނަގާފަ ހަވާލު ކުރިއިރު އެމީހުން އެއްޗެހި ގެނެސްދިންޏާ އެމީހުން ތަން ދެއްކީމަ ދަނީ ކައްކާދޭން ވެސް. ދެން އެމީހުން އުނދުނާ ހުރިހާ އެއްޗެއް ހޯދާނީ، ތެލިވެސް ހޯދާނީ އެމީހުން، މީހުން ވެސް ހޯދާނީ އެމީހުން. މިހާރު ހަމައެކަނި އެމީހުން ހަމައެކަނި އެއްޗެހި ގެންނާނީ. މިހާރު މީހުން އެތިބެނީ ހަމަ މުސާރަ ގެނެސް. އެ މަސައްކަތް ކުރާ ދުވަހަށް ހަމަ މުސާރަ. ހަމައެކަނި ފެނުގެ އުނދަގޫ އިންނަނީ. ފެން ލޮނުވުމާ، ވޯޓަރ ސަޕްލައި ފެން ނުލިބުމާ، ކެއްކުމުގެ މަސައްކަތް ހަލީންތާ އާންމުކޮށް ކުރަނީ ޚިދުމަތެއްގެ ގޮތުން. އެކަމަކު މީހުން ބޭނުންކޮށްގެން، އެއްޗެހި ބޭނުންކޮށްގެން މަސައްކަތް ކުރަންޏާ، ހަލާކުވާ އެއްޗިއްސަށް އެއްޗެހި ހޯދުމާ، މިތިބީ މުޅިން އާމްދަނީ ހޯދުމަށް މަސައްކަތް ކުރާ މީހުން. އެމީހުންނަށް އާމްދަނީ ނުލިބޭ ގޮތަކަށް ހަލީންތާއެއް ނުގެންނާނެ މަސައްކަތް ކުރާ. ބޮޑު ޕާޓީއެއް ވެއްޖެއްޔާ 500 ދެން އެ ދުވާލަކުން. ބައެއް ފަހަރަށް ހަމަ ހަތަރު ޕާޓީ، ފަސް ޕާޓީ ވެސް ބޭއްވޭ. އެމީހުން ވަރަށް ރަނގަޅު، ހަލީންތާ ވަރަށް ސަޕޯޓު ކުރޭ މަސައްކަތުގެ ކަންތައްތައް ގެންގޮސްދޭ ގޮތާ. ދެން އަނެއްކާ ހަލީންތާ މަސައްކަތް ނިމުމަށްފަހު ހަމައެކަނި އެމީހުން އެއްޗެހި ގެނެސްދޭން ޖެހޭނެ. ދެން ހަލީންތާ އެއްޗެހި ދޮންނާނީ ވެސް ހުރިހާ މަސައްކަތެއް ތަށިމަތި ބެލެހެއްޓުމަށް. އެންމެ ކުޑައިރުވެސް ކިޔަވައިދޭން ކުދިންނަށް ވާހަކައަކީ ހުރޭ އެ ޚިޔާލު. ދެން ހަލީންތާ މިކޮޅުން އެންމެ ފުރަތަމަ ކިޔަވައިދޭން ފެށީ މިރަށު ޕްރީ ސްކޫލަކު. ޕްރީ ސްކޫލަކު ކިޔަވައިދެމުން ދެން ހަލީންތާ މީހަކާ އިނދެގެން އަނެއްކާ ގޭގަ ކުދިންނަށް ކިޔަވައިދޭން. 115 ކުދިން. ދެން ވަރަށް މަދު ގެއެއް ހުންނާނެ ހަލީންތާގެ ޚިދުމަތް މިރަށުން ނުލިބޭ ކުއްޖެއް. ހަމަ މިހާރުވެސް މި ކިޔަވައިދޭ ގޮތަށް ހަމަ ފިލައިން ހަމަ ކިޔަވައިދެމުން ގޮސް. މިހާރު ހަލީންތާ މަސައްކަތްވެސް ކުރަނީ ހަމަ ބަޔަކަށް އާމްދަނީ ލިބޭ ގޮތަށް. ވަރަށް ރަނގަޅަށް ހަލީންތާ ކިޔަވައިދޭ ކުދިން ނަމާދުވެސް ނުކުރާނެ ސުންނަތާ އެއްގޮތަށް ނޫން. ދުޢާ ނުކިޔައި ގެއަކަށް ވެސް ނުވަންނާނެ އެއްވެސް ދުޢާއެއް ވެސް. ކިޔަވައިދެނީ އާންމުކޮށް ޤުރުއާން ކިޔެވުމާ، ދެން ދީނީ ކަންތައްތައް، ރިވެތި އާދަތަކާ، ނަމާދުގަ ކިޔާ އެއްޗެހި ހަލީންތާ ކިޔާ. ހަލީންތާ ބޭނުމަކީ ދީނީ ގޮތުން ކުދިން ހޭލުންތެރިކަން އުފެއްދުން. ދެން ހަލީންތާ މިކަމުގަ ބެލެނިވެރިންގެ އެހީތެރިކަން ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭތޯ. ކޮންމެ އަހަރަކު ހަލީންތާ މުބާރާތް ބާއްވާ. ޤުރުއާން މުބާރާތް. ކޮންމެ އަހަރަކު ބެލެނިވެރިންގެ ހަމަ އެހީތެރިކަމުގަ އެކުދިން ހުރިހާ ކުދިންނަށް ޓްރޮފީއާ އިނާމާ، ވަކި ކުއްޖަކު ތަފާތު ކުރުމެއް ނެތޭ. ދެން އެކަން ވެސް ކުރަނީ ފަންޑްރައިޒް އިވެންޓެއް ބާއްވަނީ. ބެލެނިވެރިން ބާއްވަދެން. ދެން ބެލެނިވެރިން މިހާރު މިދިޔަ އަހަރު ހަލީންތާ އިވެންޓް ބާއްވާ 16,000 ރުފިޔާ. ހަމައެކަނި އެކުދިން ބެލެނިވެރިން. ދެން ހަމަ ހަލީންތާ އެކުދިންނަށް ޓްރޮފީއާ، މެޑަލްއާ، ހަނދާނީ ލިޔުމާ، އިނާމާ ހުރިހާ އެއްޗެއް ހަމަ އެ ލާރިން ޚަރަދުވެސް ކުރަން. ބެލެނިވެރިން ހަލީންތާ ވަރަށް ސަޕޯޓް ކުރޭ. އަދިވެސް ހަލީންތާ އެމީހުން ބޭނުންވަނީ ކްލާސްތައް އުފައްދަން. ހަލީންތާގެ އަޑު މިހުންނަނީ ގޮސް ހަމަ ކިޔަވައިދީ ކިޔަވައިދީ. ހަލީންތާ ކޯސް ހަދާއިރުވެސް އަނެއް ވަރަށް ގިނަ ފަހަރު ހަލީންތާއަށް އިންޒާރު ދޭ ކޯސް ހަދަމުންދާ ގަޑީގަ ކިޔަވައިދިނުން ހުއްޓާލާ. ބައެއް ރޭރޭ ހަލީންތާ ނުކިޔެވިގެން ދޭ އަޑު ބެދި. މިރަށުގަ ނުކުރާނެ ހަލީންތާ ނުކުރާ މަސައްކަތެއް. ފުރަތަމަ ފަހަރު އީދުގަ ފުރަތަމަ ސާވިސް ބޭއްވީ ހަލީންތާގެ ޚިޔާލާ އެކީގަ އާންމު ރައްޔިތުން. ހަމަ އެކަން ދާއިމީކޮށް ކުރަމުން ދާނެ. ހަލީންތާ މިގޮތުގަ ހުންނާނަމޭ، ވާހަކައަކީ ކުދިންނަށް ދީނީ ތައުލީމު ހަލީންތާ ދިނުމުގެ މަސައްކަތް ކުރާނަމޭ. އަދި ދީނީ ގޮތުން ހަލީންތާ ނޭނގޭ އެއްޗެއް އޮޅުން ފިލުވާން ވެސް ހަލީންތާ މަސައްކަތް ކުރާނަން އެކަން ދަންނަ މީހުންގެ ގާތުން. ވަރަށް އެއްބާރުލުން ލިބޭނެ ހަލީންތާ. ހަލީންތާ މިކަންތައް ކުރެވެނީ ހަމަ ހަލީންތާ ފިރިމީހާގެ ވަރަށް ބޮޑު ޒިންމާ އޮންނަ. ހަލީންތާ އަސްލު ބެލެނިވެރިންނަށް ބޭނުންވާ ހަލީންތާ ކުދިންނަށް އަޅާދެނީ ވަރަށް މުހިންމު ބިންގަލެއް. ވާހަކައަކީ އެ ބިންގާ އެކުދިންނަށް ރަނގަޅަށް ހިފަހައްޓާދޭން މަސައްކަތް ކުރާށޭ. މިހާރު ހަލީންތާ ދުޢާތައް ވެސް ދަސްކޮށްދެނީ އޭގެ ބޭނުން ކުރަން އެ ކަމެއްގެ ވަގުތު. އެހެން ވެއްޖިއްޔާމު އެކުދިން ވަރަށް ރަނގަޅުވާނެ ހަގީގަތު. ނައިފަރު ކޮންމެ ކައުންސިލުން ގޮތަކަށް ހަލީންތާ ވަރަށް އެއްބާރުލުން ދީފަ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިޔާ. ނައިފަރު ރައްޔިތުން ހަލީންތާ ހުރިހާ ކަމެއްގަވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް އެހީތެރިވޭ.